Paolo shie de ji pao noe. Jini shabule. Phuba Khuman Baptist Church, Platinum Jubilee vei asalo vane. Ye dolo zo. Jehovah shoe ta Ramai pao shoe peo da rai ne koe. Phuba Khuman Baptist Church Jubilee vei asalo vane, Platinum Jubilee salo vane dale, neu dolo do, nima tane Jehovah shoe dale pao shoe peo da, sü dane, yine do konoe. Baji lia la kua chodo bu thai bane, la va de she. Shalai do, Ramai pao shoe che che ane, Ramai kalo pao ne pao shoe le she. Phuba Khuman Baptist Church, Platinum Jubilee vei asalo yu vane. Phuba Khuman Baptist Church, Platinum Jubilee vei asalo vane. Phuba Khuman Baptist Church, Platinum Jubilee salo vane. Kalo ve. Chena sane. Je kalo chi pao sü moe. Pao pao kalo hoe, mai zu pisa bule. Ji taoye, ra vei, bole phupe buji, pioneer, ida yako, ala pu chichi ka mai. Esa ne zo, pue kua ne, church ho shipe buji, mai akoto. Koto ji daga de, ji male male ji sakolo, pelo loba la de. Pu maitao nou, founder maitao nou rai the da buyu ma. Pioneer nou rai the da buyu ma. Bua buyu. Fe na mai. Tao mai na maitao nou. Jachi paowa. Süde vane. Chu phamane hai. Hai vena Ramai sü khelo de. Phamane mamo so buyu ma. Ramai ko zü chuma buyu ma. Ramai sü khelo de. Puma ta vane, puma ta tele. Ramai kalo e, puma ta kalo e. Puma chichi kamai mali daochi. Founder chichi kamai mali daochi. Pioneer chichi kamai mali daochi. O, hana o. Pioneer chichi kamai da ha da. Yini ma tsu khewe. Kalo shwe. Asu chena sane. Jitawa chikwa. Lolo ho buchi. Chikwa papa buchi. Ita ne tsakha buchi. Mother churches. Puna Namai Baptist Church. Jo veji to ya chibi pa boya ne. Lowe su boya ne. Tade. Su di ma. Puma kalo pa yu pa na. Puma ya chibi teo. Hade zo, pudu namai, puma tone, jito, dao pupa mahe, so to chipe da, tori chu de khai we. Sone puma da kalo we, jito, fe ali, veto da ne puma da ni do chipe da puna tsu khai we. Hade zo, Phuba Thapham Baptist Church, so veto da ne, jito we, chiko ne, ma pi ma ba de bi zo pin bi. Reverend Dr. Kennedy, Vice Principal, MTC, Reverend James Dale, Pastor, Trinity Baptist Church. Oshalo hoe, kalo shode. Te pune, greetings puya. Jachi po puya, Bible chodo puya, lo parpu puya buju. Ne da male jiji je chuba mojima. Program ne bua bue, ne da kalo shode. So da so bone da, so veju jin da kalo pawe. Te pune, mai so, mai pie, so chia, so vea, sa so de pe buju. Moderators, mai aso. Adam, ngakhane Adam, sala puju ko, rai na voice le. Nuna kalo pawe, bu pine jitawe, recording se la te te we, va so so lo ye, paper ji be we, secretary, mai so we, ne da kalo shode. Hade la, jitawe, save lo so save buju. Lo hini, Gospel Message in Songs. Lo hini so, save so pe buju. Phuba Thapham, ida Mother Church. Kue kalo shode, jeje kalo shode dina hai, paopeia we. Etao ne neletao hi, envelope ti dina ngao monou. Sülo neletao ha sülo yu hai, a la pao khamoe. Ana neletao ne, Sophia bebo sübü hai. Solid ne sa ne, neletao lo do bü practice tae te hai, ju halo shode, sübü shode, neletao kalo shode. Süde do. Etao ve ra cho me me hai ve ve süla yune. Covid pandemic hana bu the vane. Pamana ma tao le hai. Va ko ne bu la ne ve na sha bu ma. Contribution tale süpei ala velo moe. Puhmaitao hi, etao ve activities pa puhmaitao live ni pa ngalo hi da. Ve sü kha be buyu ha hi, salo no shelo. Pu sho pu no na, va ne chi mai. Etao mo, etao na, etao tao da salo buyu. Puhmai ne, ha ve ne live telecast süpei ne. Esa de zü, mai hi, nga movie a pupu ma. Heavy discount hai puya. Sa ve süpei ye. Ne kalo shode. Ho ne tu tso ba tele la. Ji nga mo de. Sa de zü. Dia pun pia buyu. Decoration team. Lao, Blesson, pu cha mai sa. Ji ji sa ke mo de. Kalo shode, neletao kichi ji ma so de ji kicho de, ana sina cho sha lo bu be moe. Hai, sütao so de, ji ne me paofe. Te sho. Yavu etao no yenda. Donor süpei buyu. Etao local church se mane, va ko ma süpei buyu. Hai buyu donors maitao hai. Kamane, pu sha sa na kane. Kamane, hane. Kamane, vone. Kamane, paper da chine. Da in cash as well as in kind. Tane sa kya buyu hai. Alawe. Hatao ye po sha lo de. Neletao kalo de. Hatao ye. Ye Kola committee maitao, matsatsa ne hola, so ye hola, kalo pano shu ale bue. Mo shok, ve mo sa. So so, shoko, so so. Ve mo la mane, yo ha ba de ba ne, te ko ne ba la de. A ho da bu la. Ne ki la ko ba kalo le. Ramai ne, puhmai hi sa mo be pa de. Hola ha ve ne solo da, sa me mo be she. Pu zü, ji na mai moe. La ra fela do mai moe pu zü. Pu ne hatao design süpei lo. Sa ka süpei lo sa da, ja ku ba be. Ha, sa ne. Pu kalo paoe, ha ve ne, grass so ve, ngo pe ne. Classless person ale na ha ve, ko sa de sa so yu zo. Pu te fe ma ta, pu chi zo ke da ve. Ku ba, pu ka sa so de so de yu. Ke fe ngo ve. Hane so ve ne, activities to le, da ka da bue, pu, rozu mai, pu ko sa wa so ma ta ve. Pu kalo paoe. Hade zü, pao khe lo de bane. Planning chairman, just la. Planning secretary, Dale Joram ji. Aha vi vice ne pao, o de kade kade. Vei nan dan no, kawa puko. Chihi babu ni mata va la so e. Li ko je dale so e, la bue. Pao kha sha lo de. Jizo va kubu the me ta le. Ji yan de ha de. Chigum se ha so kya lo ta hai. Pao pu pu yo, bu le pao to de bu yo da. Na hai to de. Te sho pa ne hai pao le mo li. Ji pao ba shi de. Va ko ne, vea buyu delegates. Church ti vea buyu delegates. Nema tane jachi pao pu te mane, ba sa mane, gift package te sa puya. Envelope pe ka yu, dade ne pe ka yu sa puya. Kalo shode, jachi pao kya puya mu velo. Sa te mane, ha ve ne sa ve dao su pu izo. Velo su sa pu izo. Chi ve ne pya va ne. Sa ve ne, sa ve dao su pu izo. Ne da kalo de. Velo ne shila he. Velo mo shila he da ne. Je velo mo ma. Je wa team to le velo pe. Witness o e. Yaro ki cha ma. Ye velo ye. Ya the shila ma. Amo le chane pu me da. Süvei Jisu na, süvei na lani shave bue, ma, kuki ma, yini poba kele honi bue, maitao le yove bubu le. Yove maitao, de lo do shuwa da bashile. Lani, hai veji, blessing ale ko kanya. Shona jua, sha jua, kuki jua, süti Ramai ni, bu rave pobe sheti. Hai, süani tave lo, buju, hana zo. Ni to, ja solo teo, kalo shode. Tipuni. Yine tsü tsü la dai dilo, Reverend man va tsü ke. Alive, na de fia ta. Ja, shode helo. Ana Ramai pi sho yu hana ne, na le ve so bole da ne. Yi dong hie, ha ve ne ve ja ko de ya. Ha ja ve le mo e. Tsü tsü sho ne, ta lo ho mai bue. Ha ma lo ne sho ve pa bi, Reverend ne ma da kalo shode. Pane ni mada shrosu mama sulu teo, ye suvene. Ramai ni, lo kene ja chi po, su po ba we. Kalo shode, ha be ju, kalo chi po lo, po shalo de a lo we. Ana, telo ni, su bu de fane, chamel ho de fane, ye po la, kasu bu la, nana ki bu ne kalo de. Moderator. Tailor hai tao tili taku kai lo tu ba de. Khai hi kalo chi ko hai le a po lo ho ya chue. Mai ni tailor po le ji tailor so ha po le de. Chuo. Yi to wei ko meeting, yi to wei yo mei me ha na. Khai so ku ri hi. Khai so wei lo cha. Yi to hymnal, hymn number 4 ha na. Ko me to ni so da bu yo. Ha na hai so che de de lo za. Yi to mai so, ta pa ra junior, Reverend M.K. Levy, Pastor, Katiko Baptist Church, punu ko. Yi to mai so wi pai, yi to mai so junior, ta ra junior, Ramai ni a khosu peo. Te to so da bu chi. Yi to mai so, mai me ha na chi ha de a ta Ramai. Chi zi hinu pa, yi to wei flag di hoi su le. Yi zo sa sha li, jo yi to nu pai la khai ti na hai. Pai da khao ku le, ju pu khai le de. Sü ni, hana bu he, Reverend D.D. Shun, Pastor Phuba Baptist Church, punu sü te sa su pu le. Lo interest su pu ke di mai to ni so da bu pu yo. Sü shu yi to mai so a, zi pu yo, di zi, yi to khai ni khai ja chi pa, ta pe yi te ve hi, bu ku ku ta Ramai, direct ne pa flag di hoi su le. Chuo closing song, hymn number 4, hana sa, poem to ni sa te sa su pea, lo hana che de de lo za, Reverend M.K. Levy ni, yi to mai so, ta ra lo re junior ko, Ramai ni a khosu peo. Lo shuwi offering hai sa, Che shia zhura sharango, 36,050 rupees. Lo shuwi offering. Hare, Poumai Missionary Movement mai to juni offering sue. Lo check lo. Mai shuwa ni la khai de le she. Check, check. Chilai bu de masa ko bu khoba ya announcement sal rani ba ji to tara ji ko ka ko le. Thasü tele ni announcement chida li pya wei side. Ji phamai ba kuni via bu ji maitao, phamai delegates maitao, neto, chipot che, souvenir ali hai receive süpeu da ni, neto mi post so wei. E sede guze, ji phamai, neto maitao, mukhaji ma sheze fe maitao, neto mai delegates mai ala phamai sheze fe maitao, neto lo sia ne nako tala bu ji tele hi e, dining hall hi ko, vuba za che hi receive süpeu da neto hi a pawe. E sede guze lost and found. Lo shuna post so pi de shathe haili, ngalu de khelao ni so ni, ha bu na za tako, ha announcing board hi ni claim süpeu. E sede pi ni, sha kelia pua. Hai hall chipa ni ngalu bo e so ni, ha bu ji mai za tako hai ni receive süpeu. E sede guze, Javu Platinum Jubilee vei contribution hi miss out sü ali. S.H. Ruth hai 500, I mean, 5,000 contribute süpeu wei. E sede guze, nako local pastor, deacon, ala dale juram. Neto, hai meeting hai poba the, phika rap phu da ni, neto ku nako pastor quarter hi ni, buyu sule diwe, so ni hai sup lo kya lo lai. Thashu anjinu hai ni, Phuba Baptist, Khuman Baptist Church, Platinum Jubilee Herald, lo shawaju online hi ni shawaju competition winner maitao ji chobule, anu chu hai prize pule moi nao, musical night hana hi ni poya bule. Song competition winner nu Shrulun nu Tozon ne, first runners up Johnson Khozovuyo, second runners up Ngolun nu Liwi ne. Bible recitation result nu first nu Khopu Pyasho ne, second John Shrochi ne, third Adam Puvan ne. Nako kuke hai Jubilee Musical Night Competition hai bule, sihin sa phuba thapam nimetawa, lo na buju ma hai nimetawa ji puyo la nu, lo lo ma we, ta po we. E sihin nu, Bible recitation hi lo participants bule metawa, ji ni, ji cho bule nimetawa hai lo sha nu hai na we the, vago ta ba man hai cho puyo na nimetawa ko we. S. Husu, S. Lodiu, Jopau ne, D. Rovane, P. Puwine, N.G. Ngopane, N.G. Pukone, N.G. Soshane, V. Viraine, V. Vivepu, V. Vivane, D. Rengaune, H. Vivane, H. Sheraine, H. Sheshavine, S. Shapau, D. Zipangau, H. Shachivine, H. Sozivio. Nimetao hai program hai chilo zo nimetao vago taba piso da nimetao inko e hai chopo yo da. E si ni ju program chilo anu musical night hin bun man tala nimetao hai nimetao lishia anu mess hall ji da anu ha khoji fe ta hin nimetao ve, ha to ve yo da nimetao zikwa bwe kalo shude. Ali miss out su de, di dalun no di hana, pu hai sathek kaili contribute su bui due, so ne pua nako, registration vi office ni nevi presentation hana pa pulu bai ta pawe. E sede guza tulu mai tao, ne tao registration sulu ju, sulu, suju ngai ma to hai, lo sia ne taba, ne to registration suju bu ne sulu ane ne to vi presentation hana pu pu ta ne tulu mai to hi pa so we. Ito chuo, a khavi, Ramai hi a kho sula, ra ta sule, ya chi pole. Rachibu, jim tedi sepui, jim tedi pu Jehovah. Hauchu puyo, la kai su puyo, jito rama. Tolo sere, nino lisia, pyamai nudu na he. Nevi mai sule ra kulua, sü churüvei, hao chulou nou cha. Puh maitao, mapfü makai mangao vei, khe nenou mashi pfüa, tave ko süloue, troloue. Puh maitao, mapfü makai mangao hinou cha, rai mangao thitevei, mashi pfüa, puh maitao vei du tave, süpfü, hai maitao de, vei tao ra süloue, ne troloue. Puh maitao mapfü rai mangao hinou cha, rai ne mangao thitevei, mashi pfüa takou hi, zhou zhi tao kavei, celebrate sü zhilou, chu haina hinou khai sü lare. Ramai ne tu, maitao de vei sha pfüa, Jubilee vei blessing ne hai, mai la pa ngaolou ma Ramai, maitao de pa na, mangao zhi ma raloure ne sha pfüo. Puh maitao chu la de, Khrista ne zhi ne, another 25 years, century haina hai mashi pfüa takoure hi. Puh maitao maitao la pa ne, li mizhare li pe puri, hai pa daosou. Nenou lishia, puh maitao hi, nevei lisha vei pfüa, nevei ratsü vei tu pfüa, ali nou lisha pfüa, vei pfüa shevei ko, century haina hai pa na ko telou nenou, ne lishia sha pfüo. Puh maitao ka, century vei journey ne sha tave ko hi pa ne, maitao la pa ne, tao dua pa ne mzha shuri pa daosou, nevei sha pfüa. Nüa ne hai pa na shevei pfüa, mai hi, shevei maitao hinou tra pfüa, church la mashi pfüa, chuloure, ne sha pfüo. Zhou tenou, pika chi de süpfü, puh maitao, mvü tavei mashi pfüa tapare hi, nenou, nüa ne hi, mai church ne sha pfüa. Hatsü ngao mai mlo pa palou. Church mai, church vulou mai mlo pa paloure. Ne sha pfüsülou. Teidei khe mai, mai mlo paloure ne sha pfüa. Nüa ne hai pa ne vei pfüa. Sü pfüa. Ne nguzü ne. Nüa ne hai, ne pao sheri nü lisou. Khe tsü veri nü lisou. Ali lisha veri nü lisou. Sha taloure ne sha pfüo ra. Jisu ne zhi ne ko bue. Chu teidei Jubilee 75 vei Platinum Jubilee ne hai, sü chelou chu, zhi tao hai ne mara talai, bu le chi tapalai, tapa hi gari ta de le pfütalai, tapfü tapare dudum tere ne sum chi pfüa, gari engine tere ne sum chi pfüa, driver tere sum chi pfüa, zhi tao talou zhire, tapa zhire ma tere sum chi pfüa, vei a pa na la tru chi, Jubilee vei blessing hai pfüvei, zha ngao zhire tere ne sha pfüo. Chizü tapa, sü pfüre, khaivi, di hosure ham tida, nini zhelu thiora. Zhi sü thapü, zhi lishi pü, zhi sha pü le tsüpre, Nazareth Jisu Khrista zhinu sha pü we. Amen. Souvenir hai registration vei office ni ngaoloulai, sünou zhi phamai, vakou nou vei abuyu, delegates maitao, neletao last year nou zhi phao ali hi souvenir ali li hai kou receive süpüo danu, neletao hi khoi. Zhovu program haina hi lulu aniu. Talamaitao, neletao maitao deniu. Vei a takhe deniu. Announcing booth haina niu pia pui pui. Maitao deniu, talamaitao, delegates maitao, neletao. Zhovu zhi Platinum Jubilee hi pia lu pui van kalo de. Neletao, vei a tao deniu. Announcing booth haina niu. Tapen boy. Tapen te pene yu do flag di hoist sule. Sule mai se wa pi tap ke di bu mo ma kho kho da. Ja chi po ani so ani flag di hoist sule. Se jo maitao te maitao le bu yu. Pra so de. Takore 2045 ini. Ai bi yu hol ni be se do le da. Ni be do i po so e. Jo te ni takore 25 years. Ta de 2045. 2045 ini, we will meet again here on centenary celebration. Vakou nou vei abuyu nou maitao, alia, süzüphe so buyu, neletao last year nou, takou dining hall hinou, Vubazü chiki receive süpao dani neletao hi paosowe. Vakou nou vei abuyu delegates no maitao alia, sesa pemai. Hai, flag thon de la, thon je sa de biji. Hai, right, ti das kwa sa biji. Phuba Khuman Baptist Church vei pora nengu Platinum Jubilee hi vei labuyu mai shalai. Te pinu hai vei ne vei pora nengu vei.